Namaskar, sir. Mipi nih kan ar tuk, ka chibai. Masa tawk kan khan vei nih vei thum nung kawh le kha. A ngen thlaw bak he khuaruangah hawng kalpi chau mi si. Bodyguard. Ladies and gentlemen, tonight, 17 o'clock, your program, I at me beautiful. Oh, Bawm ep na maw. Kha, pakai na ma. Nan rawh kul thawk te, rawh chun le, lan chun le, Bawm kha, ni preng tu khum khe. Tu chun le Pu Lungmuan lan rawh kul dan chu. A la, phit kham chun le kei chu lak thiam lo. Interview lai mi. Interview lai mi, tuah kan kawh na mi nan hawng ding. Interview ka dai na mi. Leng lai mi nan sang chun le chigat chigat nan chawi la. Mah nan ka kawh hawi te, kawh na la, an hawng kai la. Koro. Pu Arun hawng kai la, Pu Lungmuan hawng kai la, Dingak hawng kai la. Ngak hawng kai hen. Ayo, ayo, ayo. Hawng kai pia u, ngak hawng interview pia di leka. Ngak hawng phat heri, a hawng ko la ri. A hawng ko la ri, tuah mun phat heri hi. A ṭha, zei tla sen map thum ma koro. Thu kun tai na mi na interview bak ma kha nan sang ding koro. Tu liau tlangval tla, mi rualo tla hi zu an din san ai. An din chun zei a kal? Nan sang lo tangka 100 nan chawi la. Hena nung thum kan um la hin, au nih sang ding mi khun ni kha? Aw, ang sim lo rih zangfahte. Mi rualo tla, tlangval tla zu sa an din. An din mi hi an paw lak zei le tla? An paw lak tla la le an zu mi hap la. Ka zau chawi, zu an din chun lu le kai an hi. An paw le tla sa ka lo zei. An lu hai le lu lo ma te. Ka zau put le got ba kin lo. Acha. Mi chu fel ding khawm sela out la an lu hai mi ro. Mi na rem ding tin ṭha ka bu ta kal. Zu an din chun an lu le kai ni ti ding. An paw le tla sela paw fak lo ma. An lu hai la le lu ni lo tlun ma zei. An lu le kai ni ti ding. Pu Arun. Karbari headman timi, karbari timi zei tina? Tu selo, karbari timi au in tina? Juta a kal. Tu ka bangat. Bandarban nami, Keranihat ka zei tina? Bandarban nami, Keranihat timi zei tina? Theih lo ta ka zang put. Bandarban nami Keranihat chu, lana college kerani, la rutin Laldon, kutin theih ma Laldon. Laldon kha college kerani ṭuan. Laldon kut tina. Tuah, la sing ka tusak la. Music, music tu ne la sing sak te. Acha, kei chu tu paw ka suk, paw ka suk. Chaudhary chua. Mun hawi tin mun ra se fak bek.